Bueno, kikinkuna ñukata ña riksiwashkankichik, ¿no es cierto? Ñuka wambramantaka na kichwata rimak kashkanichu, pero shinapash asha ashagu ña rimay kallarishpaka, o sea, me ha gustado. Y kunanpikarin, desde Sisarika ashtawan shukkunata rimapaychik, rimapashunchik nishpa ima programas, proyectos, chay tukuykunata katichishpa shamushpa kapashkanchik. Y imashpa ñukanchik wawakunaka como que na munachik shina kan ñukanchik shimita rimankapak. Ñukanchik runa kawsaytaka como que na munachik shina kan. Chay tukurishpaka, kay tukuylla kunanpi riksichirka nachu, chay yachay, chay sabiduría, conocimiento chaykunaka tukuyllama wañugrin. Chay tukuy tukurishpaka imashta kawsashun? Chaymanta ñukanchikka ninchik, kutin hatarichishun ñukanchik runa kawsay, runa shimita ashtawan hawapi churashpa kankapak, kutin rimay kallarishun nishpa. Wakinkunaka, bueno, kichwata rimakkunaka, yo ya sé, pues, ¿para qué más? Está bien, está bien. Ñukapash shinallata yuyarkani. Pero en cuanto a la revitalización lingüística, revitalización nishpaka, na rehabilitación, shuk kan. Revitalización lingüística nishpaka, tukuyta kutin hatarichina. Na solamente shimitalla. Ñukanchik shimi, ñukanchik sapi kawsay, ñukanchik, no sé, tukuyta ña nirka, ¿no es cierto? Inti Raymi, Kulla Raymi, Pawkar Raymi, tukuyta chay celebraciones ninchik. Chay tukuyta ña kutin hawapi churashpa kankapak. Porque churajunataka mayjanpash churajunlla kan, ¿no es cierto? Ruanata mayjanpash churajunlla, sombrutapash churajunlla mayjanpash. Pero ñukanchik kichwa rimaytaka na tukuy rimay ushan. Pikunata rimay ushan? Kallaripika shunkupi, shunkupi wacharin chay munay. Runa kawsayta charishpa kankapak chay munayta shunkupi apashpa kakpika, ña kichwa shimika ña como que wacharik shina ña. Nuestros hijos e hijas seguramente escuchan a nuestros papás hablar en quichua muchas de las veces, ¿no es cierto? En mi caso mismo, mi mami siempre habla en quichua con todo el resto, pero con nosotros no ha hablado hasta ahora. No ha hablado. Entonces, ¿por qué no ha hablado? Esa es la pregunta. Ña mashi Rodrigo rikuchijurka, ¿no es cierto? Puro hacienda hunta kashka kaykunaman. Hacienda. Ñukapash hacienda Zuletapi kawsashkani kunankama. Hacienda Zuleta kashkanchik, sector lindero. Shinama kashka, ¿no es cierto? Hacienda, Bedones, bueno, tukuy hacienda kashka kashka. Chaypima ñuka mamitaka nin, o sea, shuk viajeka haciendapi ñuka tiyokuna charin, ¿no es cierto? Ñuka tío César, tío Segundo, paykuna, mashtimi, Manzanal haciendapi trabajashpama yapata chishikama charishka nin. Chaypi, más bien, paykunaka ña alzarishun nishpa kichwapi rimari kallarishkaka. Chaypi uyashka mayordomo. Imata pasan chaypi? Casi wañuchishpa ña sakishkata cuentama nin ña astishpa. Solamente kichwapi rimashkamanta. Paykunaka na takurinajushka nima, sino alzarishunchik nishpa, paykunaka rimay kallarishka. Chaymanta ñuka mamitaka nin, a mi hijo, a mis hijos no le voy a enseñar el kichwa porque van a recibir ese mismo castigo. Shina historiakuna de pronto wakinpaka tiyanka, wakinpaka de pronto, no sé, shuk historiakunapash. Pero el por qué no hemos empezado a hablar el kichwa, ya no podemos culpar a mi mamá, a mi papá, no me ha enseñado. Ari, yo no puedo decir, es que mi papá no me enseñó. Ya, pues ya no te ha enseñado, pero ahora podemos empezar a interactuar. Chayka, ñukanchikka, bueno, mushuk, mushuk kichwa rimakkunata uyashpaka ninanta kushijurinchik. No sé, bueno, ñuka ejemplokunata churasha nachu. Por ejemplo, Iglesia Católicapi nishpa, shuk wawaguta bautizanchik. Imata ruranchik? Kushijurinchik, chay sacramentota ña celebracionta charinchik. Tukuy familia entero, ¿no es cierto? Kushijurinchikka. Iglesia Evangélicapi nishpa, lo mismollata, ¿no es cierto? Shuk wawkigu, ¿no es cierto? Shuk panigu, ¿no es cierto? Ña iglesiaman yaykun, chayka bautizarin. Imata? Asamblea, tukuy chaypi kimirishkakunaka kushijurinchikka, kushijurin, makita waktanchik tukuy, ¿no es cierto? O shuk raymikunapi, ¿cierto? Tukuy kushijurinchik shuk evento importante, por persona, na por colectivo, sino por persona. Shinallata ñukanchikmantaka yuyapanchik nachu, shuk kichwata na rimak kashpa, ña kutin rimay kallarishpaka, creo que ñuka nini, ninantapacha kushijurina kanchik. Imashpa na kushijurinchik? ¿Qué nos impide alegrarnos por alguien que empieza a hablar el kichwa? Lo que pasa es que ñukanchik concepción, mentalidadpi charinchik, como que kichwaka na valikta, na sirvikta, shina rikunchik. Chaymanta, ah, kichwata riman. O sea, como que na importanciata kunchik nachu shuk mushuk kichwa rimakta. Creo que ñukanchikpa mentalidad shuk ladoman ashaguta kuyurina kan, chay ñukanchik kawsayta ashtawan valorta kunkapak. Ari, ñukanchikka ninchik, hay que dar el prestigio a la lengua y a nuestra identidad. Jawapi churarina. Chaymanta, creo que kay llaktamantapish wakin mashigukuna kay formación de Sisaripi katishka kan. Kaypi tiyajupan Blanquita, pikunata ashtawan mashi Rodrigo, no sé, shukkunapash creo que kimirishkakuna kan. Creo que kay temaka achka rimarina kan. Pero kay ejemplokunawan ñukamantaka kayguta nini, kushijurishun mushuk rimakkuna tiyakpika. Y kay llaktapika nachu ñuka yachashpaka yachajuchina kani, yachachina kani ñuka wawaman, ñuka familiareskunaman, ayllupura ukupi nachu yachachishpa katina alli kanka. Imata yuyapankichik? ¿Estará bien enseñar la lengua o no? Chayka ñuka shuk viaje yuyarini nachu Blanquita Alarcón nirka. Ñukapash na kichwata rimak karkanichu. Iglesiaman kimirishpa, kimirishpa, chaypi más bien coroman yaykushpa, cantashpa yachajurkani nin. Mashna formapash kichwata yachajunkapaka kunanpika tiyan. No sé si redes socialeskunapi wakinpika rikupashkankichik nachu, chaypi memekuna tiyan, ¿no es cierto? Todavía vemos generación que habla kichwa. Todavía habemos. Aprovechen, wawas, aprovechen. Shina nin. Pero ñuka shukta nima, aprovechemos enseñando también. Si no aprovechamos a los que hablan la lengua, ña wañushpaymanka pita yachachinka. Kunan shuk Vascomanta mashikuna ña ñuka wasiman chayamushka kan. Ashaguta compartishpa ima kapashun. Shinapash paykuna nin, es más fácil enseñar a un niño que a un adulto. Entonces, ¿por dónde tenemos que empezar enseñando la lengua? ¿Dónde? ¿Dónde? Ya, en la casa y en la escuela. Entonces, aprovechemos, aprovechemos que tenemos la escuela aquí. Ñuka na rita ushani Ibarra chay colegio Señoritas Ibarra chaykunaman kichwata yachachinkapa espaciota kuy nishpa mañankapa complicado kan. Kaypika charinchikka. Mashi Rodrigo, shuk mashikunapash Pedrito, shukkunapash tiyanka kichwata yachakkuna. Mashi Edgar, no sé si kaypichu kan. Chayka aprovechemos. Pero chayta na munan wakin mamakuna, taytakuna. Yo prefiero ir otro lado antes que aquí. Chaykunatama ñukanchikpaka medio llakita rikunchik, como dirigentes, como partes de la directiva kashkamantaka llakilla rikunchik. Y escuela tukurishpapash, cierto, mashi Osvaldowan como dirigente kashpaka, kayman kutin tigramunkakaman luchashpa, ima ruraykunatapash a la fuerza cuenta ima rurarkanchik. Pero shinapash wakinkunaka na valoran, wakinkunaka valoran. Shina kawsaypi, creo que kunanpika ashakuta ñuka shamuni sensibilizacionta rurankapak. Ari, ñukanchik runa kawsaymanta, ñukanchik kichwa shimimanta. Datos estadísticospi rikushpaka, ninanpacha llaki kan. Llaki pacha kan, datos estadísticospi rikushpa. Bueno, wakinkunaka yachapankichik, nachu. En el año 1992, año 1992, chaypika todavía tiyashka 80% de hablantes kichwas. 80% de hablantes kichwas. 80% mashnapurata? De cada 100 personas, 80 hablaban kichwa. Washakuta de menos comparación churashpa, de cada 10 hablantes, ocho hablaban kichwa en el año 92. Chaymanta encuestakunapash tiyan. Ña kutin comparacionta rurashpa, 2014pi ña kutin shuk encuestata rurashka kan. Shuk mashikukuna, Oralidad Modernidad, paykunawan paktalla llamkashpa puripanchik, nachu? Trabajashpa nishunllari. O imashta nina kan? Trabajashpachu. Ya, mushuk terminokunata wakinpika ñukapash ña rimay kallarijuni. Llankashpa kapashkanchik, chaypi nin, en el 2014, 60 por ciento de hablantes tiyashka Ecuadorpi. Ña ashtawan tukurishpa ña, ¿no es cierto?, de bajada. 2024, 2024 watapi ña, chaykarinpash ña ñukanchik como Sisari, pero paykunawanllata, como Oralidad Modernidad, Universidad San Francisco chaykunawan investigación taripaykunata rurapashkanchik kay Imbaburapi. Chaypika imata tarinchik en cuanto al uso de la lengua. Apenas ya el 40 por ciento de hablantes en Imbabura en el 2024. Kunanpika ima watapita kanchik? 2026, ña ashtawan ña tukurishpa rijunka. Chay datoskunata rikushpami ñukanchikmantaka ninchik, "Hagamos algo, hagamos algo". Chaymi ña kutin ninchik, "Revitalicemos la lengua". Ari, wakinkunapika puñushka kanka chay kichwa shimi. "Yo sí entiendo, pero no hablo", nin, ¿no es cierto? ¿Quiénes entienden y no hablan? Alcen la mano. Uno, dos, "entiendo, pero no hablo", nin. ¿Quién más? Solo dos. Tres, cuatro, cinco. Ya. En esas personas, el kichwa está solo dormido. Está dormido el kichwa. Hay que golpear en la palmita, hay que hacerle como despertar y empezar a hablar. Nada más. Si yo entiendo, la lengua como que se me traba al empezar a hablar. ¿No es cierto? Pero aquí hay un problema. Ñuka chayra rimashpa ña katishpaka pandanika, ¿no es cierto? Ñuka pandani, pandani. Pandashpaka shuk uyakkunaka imata ruran? Ese es un problema. Ñuka pandashpa kikinkuna asishpaka, me están diciendo a mí, "No hables". Me están como que poniendo a un lado, "Ah, ni puede". Chaytama ñukanchik umamanta anchuchina kanchik. Rimashpa kallarikukpi, pandashpa kakpika, imata rurana kanchik? Yanapana kanchik. Ayudana kanchik. Ari, aliguta rimay kallarichun, pero na a manera de burla, no a manera de discriminación. Chayma tiyashka kunanpika. Discriminación lingüística. Wakinkunaka allitapacha kichwata riman, pero shukkunaka medio pandashpa rimakpika, nalikachin, chay nali kan. Ari, kaypipash wakinkunaka shinata rikushkani, uyashkani, y chayka nali kan, nachu? Chayka discriminación cuenta kan. Chaymanta ñukanchikmantaka pandarinchik, ¿no es cierto? Un kichwa hablante se equivoca al hablar castellano. ¿Por qué se equivoca? ¿Por qué se confunde? Porque kichwapika solamente kimsa vocalesta charinchik. A, I, U. Castellanopika, mashnapura? Pichapura. A, E, I, O, U. Chaymantama, ali, ali kichwa rimakkunaka castellanoma ña kutin rimashpa kakpika, pandarin entre la O y la U. Y ña kutin entre la E y la I. Mishukunaka imata nin? "Este no puede hablar bien". Pero al menos está hablando. ¿Sí o no? Está hablando. Lo que ellos no pueden hablar. Ñukanchikka ishkay shimita yachakkunama kanchik, o sea, ñuka chayma chayankapa munani. Somos personajes que sabemos dos lenguas y eso tenemos que sentirnos orgullosos, orgullosos de saber quichua y castellano. Es uno, un niño, un joven que sabe apenas solamente el castellano, está haciendo funcionar un lado del cerebro nomás, un lado. El otro lado está sin funcionar todavía. Entonces, qué mejor si podemos, de alguna manera, hacer funcionar todo nuestro cerebro. Imagínense si alguien sabe quichua, castellano, inglés, francés, alemán, mandarín, no sé, todas las lenguas. Ñuka experiencia charipashkani, shuk mama llaktakunapi wawakunaka mínimamente yachan, chusku shimita rimay kallarin wawakuna. Ñuka rini taxita hapini, Perú o Boliviapi kashpaka paykuna quechuapi riman, taxista, o castellano o inglés. Taxistakuna. Kay Ibarrapi taxistakunaka imapita riman? Solamente castellano, una lengua. Tukuy ima umapi charinchik, nachu? Monolingüe kashpa o shuklla shimita yachak kashpa, allipacha kanita yan. Yo puedo hablar con R, pues, arroz. Arroz. Ñukanchik runakunaka imashta ninchik? Arroz. Yo voy a ir a Ibarra, voy a comprar carne. ¿Cierto? Pero runakunaka imashta ninchik? Tercenapi, ¿no es cierto? Mañashpaka imashta nishka nin? "Deme una libra de tullo", nishka nin. Allita rimakuni yashpari, ¿no es cierto? Una libra de tullo. Shinaka, creo que ñukanchik shimimanta rimankapaka achka pacha kan. Pero creo que kay, no sé, imashna tiempota charipani. Ñukanchikpa muskuy nishun, nuestro sueño en cuanto a la lengua como Sisari y como persona, es que el quichua sea utilizado en todas las instituciones posibles, en todos los espacios posibles. Ñukakunamanta, o sea, ñuka nini, nachu, ñukanchikka rinchik ña, por ejemplo, gobierno provincial, municipio, chay ukukunaman rishpaka, kichwapi pipash chaskikkuna tiyanchu? Nima. Chayta nishkanchik tanto al prefecto, tanto al alcalde, tanto a las otras autoridades, pongan una persona bilingüe que atienda en las dos lenguas. Gobierno provincialpi nishpaka en tres lenguas. Kayllapita, Imbaburallapita yachayta ushanchikka, ¿no es cierto? Kichwa, castellano, chayshuk shimika imashta shimi kan? Na, shuk, ñukanchik runapurallata. Awapit. Ari. En Imbabura mismo podemos ser trilingüe. En Ecuador mismo podemos ser multilingües. Saber, incluso Constituciónpipash tiyakun, nachu? Kichwa y shuar son lenguas de relación intercultural. ¿Sí o no? Shinami. Bueno, kichwakunaka na yapa problemata charinchik, porque kichwata yachashpapash castellanota ña maymanta yachanchik ña. ¿Sí o no? Pero mishukunaka ña conformes con el castellano, wakinkuna, bueno, inglesta ashtawan preferenciata charin. Ñukanchikka na ninchikchu na alli kakta. Alli kan. Ishkay, kimsa, chusku, mashna shimitapish yachashpaka allipacha kan. ¿Sí? Yo creo que kaypipash shinakuna tiyashpaka allipacha kanchikman. Alguien que sepa inglés, wow, bien. Alguien que pueda interpretar de kichwa a inglés, qué bueno. ¿Cierto? Alguien que sepa de kichwa a francés, qué bueno. Incluso como Sisari chay serviciokunata kunajunchik, nachu? Kichwa, inglés. Pita kan, kaymanta kan. Kikinkuna riksinkichik.